Ilaha illallah. Ala ɗo mi yiilaaki ma laade. Alhamdulillahi rabbil alamina. Jogornomi ko waalde e mbedda, ay, naange nana muusa. Kono kadi alhamdulillahi. An sa waalino ɗo ɓe agresse ma. Ha? Sa waalino ɓe agresse ma? Mi faami ɗum, parce que ko mi biyaɗo capitale ne heewi dégradation. Ɗum waɗi noon wiide hannde mi waalta ladde. Nden kadi. Duwaaw jinnaaɗo. A janngat kono waalta ladde. Wallahi waalta ladde. Wallu mi sakkosam o. Ala, reeno noon, reeno, reeno, sakkos o ne waɗi ko helata. Reeno. Ala cu. Aba an kay. An ka tampuɗo gonɗa kay. Aba ɗum ko hela heen. Addu, ñaw, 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 ñaw. Ay, ay. Ñaw, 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 ñaw. Problème ma ala. War ceesi, war ceesi, war ceesi. Hankadi en ƴeewtodiri war ceesi. Ko woni laawol ka, kaw ma en de. Wona ka, ko ka an ka garɗo teeru hannde ngadda. Ko ka ni ne. Wallahi, wallahi. Alhamdulillah, ɗum ɗo ko lampaaji de. Ko a Abdoulaye won ɗo. Wallahi. Wallahi. Gooro Hammadi. Hammadi ko jooni Nouakchott fuɗɗi welde. Ay ko njimaami ko. Hade men yettoyaade galle Nouakchott weli. Ala nden giƴam. An Hammadi. Ah, ko no wonirɗa ɗo ni laare. Ɗi otooji e ɗi oto, kuɓeeje mawɗe. Fof ayde. Noon te mboɗo anndi tan kadi a nanii ɗemɗe ɗe fof. Français ɓuri mboɗo mi haalan ma giƴam. A nanii français? So mi ɗakkini ma français, mbiyata min jibinaa ko français. La ilaha, te ɗemɗe ɗe fof ɓuri sattude ko français. Eh, woni min. Woni ko nan ndenta ndiyam ɓurɗam min. Sey ngannduɗaa. Huunde fuɗɗi ɓuuɓde. Min ko fuɗɗi mi yiide ma ko. Hakkandi funde fuɗɗi welde. An kam ngal ɗo tableau en ko woni? Oh, ko je ne sais pas. Ha? Je ne sais pas. Ah, ko je ne sais pas woni ɗo? Woni ko je ne sais pas yooɗi. Wala Hammadi, Hammadi waawi français. Ko ni ko je ne sais pas yooɗi. An kadi ɗo, ay ɗum ɗo kadi ɗo wiyete. Ko je ne sais pas. Ah, ko je ne sais pas wonɗo ha joni. Ha joni, je ne sais pas wonde. Wallahi, je ne sais pas. Vraiment, je ne sais pas, c'est très bien, quoi. Ah, wona très bien, mais c'est très beau. Très beau. Très beau. Très bien, ça. Ah, très beau. Très bien, nice. Je ne sais pas, wallahi. Mi meeɗa yiide, mi meeɗa yiide ko wayni. A yiyata? Min ko ɓammi ndeka. Sa woni Fuuta, a yaltaani e gure mawɗe he, a waawa anndude je ne sais pas fof. Hay dara, a anndaa ko nganndaa. Wallahi. Ƴeew, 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 kadi ƴeew. Ƴeew, ƴeew, ƴeew. Ko mo jiita ɗo ko. Ƴeew, amma sa ƴeew ɗum ɗon, wa ƴeewta kadi. Mbimami heɗom gay. Ko de, Hammadi ko ɗum ƴeewde wa. Heɗom gay, a tama, a tama. La ilaha illallah. Ɗum ko je ne sais pas, o jeeya mi. O kadi ko je ne sais pas. Ay, ɗum ko je ne sais pas. Ah, ar gay, ar gay, ar, ar, ar. Ɗum ɗo ko ɓellere woni ɗo? Amma yi, je ne sais pas jeyi. Ah, ɗo ko je ne sais pas. Ah, je ne sais pas. Mbaɗi Narsoni warde nelaaɗo Allah Narsoni. La ilaha illallah. Ah, min mbiɗa sikki ana jogori wumde ɗo laawol gootal bone mbaɗ. Ɗo, ɗiɗo otoji ɗe ko ɗum kam ko tolin mbaɗa ɗo. Ɗum kay mata wiyete ko geddu walla wona geddu? Ah, heɗen kay. Ƴeew nan ɗum winda. Je ne sais pas. Hay ɗo ko je ne sais pas. Fof ko je ne sais pas wonɗo. Wala yaɓe je ne sais pas. La ilaha illallah. Kay, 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 ko woni, so woni kay. Sallallahu alaihi wasallam. Hammadi, ngol ɗo kam mi naatat ɗo. Ɗo kam ɗo mi naatat ɗo. Kay. A so mi naatat ɗo. Kay. Woni. Aɗa mbaɗa gila kam. Ɗo ko rewɓe jananɓe, ɗo ko je ne sais pas jeyi ɗum, acci ko mbaɗta ko on. Ah. Sana dilo ko mbaɗta ko. Ene yooɗi haa may. Sini yooɗi noon. Jooni so naati ɗo joom wari ma ko mbiyata. Wona wiyete ko mi wari. So je ne sais pas wari ma ɗo ko mbiyat? Hay ɗo ko je ne sais pas jeyi ɗo. Ko je ne sais pas ɗo ɗo saɗiya. Kay. Accu je ne sais pas deeƴa, nden accu je ne sais pas deeƴ. So Allah fonde je ne sais pas ni wuuri. Sey no ngannduɗaa tan. Eh, je ne sais pas. Eh, ay, ay. Ay, ay, ay. Je ne sais pas de. Ay, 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 ay. Je ne sais pas no wayi noon. Pas no waɗi noon.